بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. الركن الخامس، иман арканех пхоьалгӀа рукна, الإيمان باليوم الآخر, тӀеххьарчу дийне ийман диллар ю. وهو, иза, يوم القيامة, къемат де ду. يسمى اليوم الآخر, тӀеххьара де олу цунах, لأنه بعد الدنيا, хӀунда аьлча хӀара дуьне дӀадаьллачул тӀаьхьа и догӀур долуш долу дела. ويسمى يوم القيامة, гӀуьттан де олу цунах, لقيام الناس فيه من قبورهم, оцу дийнахь нах шайн кешнаш чуьра хьалагӀуьттур болу дела, لرب العالمين, Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан хьалха. ويسمى يوم البعث, гӀитто де олу цунах, لأن الناس يبعثون فيه, хӀунда аьлча оцу дийнахь нах гӀиттор болуш болу дела, من قبورهم, шайн кешнашкара, кешнаш чуьра. ويسمى النشور, дӀагулбар, гӀиттабар олу цунах, والنشور бохург هو البعث, иза и баӀс бохург ду-кх. فله أسماء كثيرة, оцу дийнан дуккха а цӀераш ю, مما يدل, оцу цӀераш гойту, على عظمته, оцу дийнан инзарал, оцу дийнан доккхал. والإيمان باليوم الآخر, эхарт дийне ийман диллар бохург, هو التصديق, иза ахь дагца бакъдар ду хьуна, بحصوله, и догӀург хилар а, ووقوعه, и тӀехӀуттург хилар а. ثم الاستعداد له, цул тӀаьхьа цунна кечам бар ду хьуна. فلا يكفي أن تصدق به, тоьаш дац хьуна, ахь и дагца бакъдича а, وتجزم به, цунах тешарехь, чӀогӀа дагца сацам бича а, بل, цул сов, لا بد من الاستعداد له, оцу тӀе цунна кечам ца бича йиш яц хьуна. وتقديم الأعمال الصالحة, дика Ӏамалш кечъенза йиш яц хьуна. والتوبة, тоба дина хиланза а йиш яц хьуна, من الأعمال السيئة, лелийна долу вочу хӀуманашах. والإكثار من الحسنات, иштта дуккха а диканаш дар ду хьуна дан дезаш. فأنت تستعد لهذا اليوم, ткъа хьо оцу денна кечам беш хила везаш ву. لأنه يوم لا ريب فيه, хӀунда аьлча шен хьокъехь цхьа а шеко йоцуш де ду иза. قال إبراهيم عليه الصلاة والسلام في دعائه, ша доӀа дечу хенахь ИбрахӀим пайхамара аьлла-кх: ولا تخزني, со юьхьӀаьржа ма хӀоттавехьа, يوم يبعثون, къемат дийнахь нах гӀитточу дийнахь. ولا تخزني, со юьхьӀаьржа ма хӀоттавехьа, со сийсаз ма вехьа, يوم يبعثون, нах гӀитточу дийнахь. يوم لا ينفع مال ولا بنون, я даьхнино а, я доьзало а, я кӀентарша а бан цхьа а пайда боцчу дийнахь. إلا من أتى الله, АллахӀан хьалха веанчунна а бен, بقلب سليم, бехдаза, цӀеначу дагца. ولا تخزني يوم يبعثون, адамаш нах гӀитточу дийнахь юьхьӀаьржа ма хӀоттавехьа со, يوم لا ينفع مال ولا بنون, я даьхнино а, я кӀентарша а бан цхьа а пайда боцуш долчу дийнахь, إلا من أتى الله بقلب سليم, цӀеначу дагца АллахӀан хьалха веана воцчо. فهو يوم عظيم, инзаре де ду и. يوم يفر المرء, стаг уьдун волу де ду иза, من أخيه, шен вешех, وأمه, шен ненах, وأبيه, шен дех, وصاحبته, шен зудчух, وبنيه, шен кӀентех. لكل امرئ منهم يومئذ, оцу дийнахь царех хӀора стагана شأن يغنيه, тоьаш шен гӀайгӀанаш хир ю-кх. لكل امرئ منهم, царех хӀора стагана, يومئذ, оцу дийнахь, شأن, гӀайгӀа бала хир бу-кх, يغنيه, шена тоам беш. وفي هذا اليوم, оцу дийнахь, يبصرونهم, вовшийн бевзаш а, гуш а хир бу царна, яъни гергара нах буй, царна вовшийн бевзаш а хир бу, вовшийн къамел деш а хир бу, мила-мила ву хууш а хир бу, يود المجرم, амма дуьнен чохь къинош летийначо сатосур ду-кх, لو يفتدي من عذاب يومئذ, оцу дийнан Ӏазапах кӀелхьарвала, ببنيه, шен бераш жоьжахате дахийтина а, وصاحبته, шен зуда яхийтина а, وأخيه, шен ваша вахийтина а, وفصيلته التي تؤويه, ша царна юккъехь даьхна долу шен тайпа дахийтина а, ومن في الأرض جميعا, лаьтта тӀехь мел верг вахийтина а, ثم ينجيه, цул тӀаьхьа ша цхьаъ кӀелхьарвалархьама. كلا, ма гена дара иза, ма хин доцург ду иза. فلا ينجيه من هذا, оцу дийнахь иза кӀелхьарвоккхур вац, إلا العمل الصالح, цо йинчу дика Ӏамало бен, وترك العمل السيء, вон гӀуллакхаш, вон хӀуманаш дитаро а бен. هذا هو المقصود بالإيمان باليوم الآخر, эхарт дийне ийман диллар бохучун чулацам и вай бийцинарг бу. فمن قال, нагахь санна олуш верг валахь, إنه ليس هناك بعث, деллачул тӀаьхьа гӀовттор дан дац, وإنما هي الحياة الدنيا فقط, кху дуьнен чуьрниг доцург кхин дахар да а дац, олуш верг валахь, فهذا كافر, ткъа иза керста ларош ву. لأنه, хӀунда аьлча иза оцу шен къамелехь مكذب لله ولرسوله ولإجماع المسلمين. АллахӀ а, цуьнан элча а, берриг бусулба нехан барт хилларг а харцдеш ву. ولما هو معلوم من الدين بالضرورة, динах билггал хууш дерг харцдеш ву иза. فلا شك, ткъа цундела цхьа а шеко яц, في كفر من أنكر البعث والنشور, къематдийнахь гӀовтторг хиларна, махьшаре дӀагулдийриг хиларна а инкарло йинарг керстаналла дина хиларехь. ولهذا قال, цундела оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: زعم الذين كفروا, керстанал динчарна аьлла хета, زعم боху, аьлла хета, моьтту, زعم الذين كفروا, керстанал динчарна моьтту, أن لن يبعثوا, гӀовттанне а гӀовттор бац. قل, ахь ала цаьрга: بلى, бакъдолуш, وربي, сайн Делах дуй ма бу ас, لتبعثن, билггал гӀовттор ма ду шу, ثم, цул тӀаьхьа, لتنبؤن, дӀа а довзуьйтур ма ду шуна, بما عملتم, дуьненахь аша мел дина хилларг. وذلك على الله يسير. وذلك, ткъа и гӀуллакх а, على الله يسير, АллахӀана хала а дац. زعم الذين كفروا, керстанал динчарна моьтту, керстанал динчара боху, زعم бохучунна маьӀна, аьлла хета царна, моьтту царна, харцонца боху цара, боху маьӀнаш ду цунна. زعم الذين كفروا, керстанал динчара харцонца боху, أن لن يبعثوا, гӀовттанне а гӀовттор болуш бац белларш. قل, ахь ала: بلى, бакъдолуш, وربي, сайн Делах дуй ма бу ас, لتبعثن, билггал гӀовттонза а дуьтур ма дац шу, ثم, цул тӀаьхьа, لتنبؤن, билггал дӀа а довзуьйтур ма ду шуна, بما عملتم, аша динарг дуьненахь. وذلك, ткъа и гӀуллакх а, على الله يسير, АллахӀана хала а ма дац. فالله أمر رسوله, АллахӀа шен элчане омар дина, أن يقسم بربه, хьайн Делах дуй баа, أنه سيبعث عباده, цо шен лайш гӀовттор болуш ма бу алий. وقوله, оцу аятехь цо аьлла долу дош, زعم аьлла. الزعم боху هو الكذب, и харцонца алар ду, яъни кхечу дашнашца аьлча, كذبوا في قولهم هذا, оцу шайн дашехь харцдерг ду цара аьлларг, доцург ду цара оцу шайн дашехь аьлларг. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وقالوا, цара олу, къолам царна тӀеязъе, أي منكرو البعث, منكرو البعث, къематдийнахь гӀовттонна инкарло еш берш буй цара. وقالوا, цара олу: إن هي إلا حياتنا الدنيا, хӀара тхан кху дуьненара дахар бен дан а дац, وما نحن بمبعوثين, я дендийр долуш а дац тхо. وقالوا, منكرو البعث, къематдийнахь гӀовттонна инкарло ечара боху. إن هي бохучу оцу юккъехь ما ду лоруш. إن ما هي, إن ما هي боху ду. هي бохучун тӀехьа тафсирехь الحياة аьлла ду далийна. إن ما هي الحياة, кхин дахар дан а ма дац, إلا حياتنا الدنيا, хӀара тхан кху дуьненахь дерг бен. وما نحن بمبعوثين, я тхо кешнаш чуьра гӀовттор долуш ма дац. وقال, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла: وقالوا, цара элира, гӀовттонна инкарло ечара: ما هي إلا حياتنا الدنيا, дуьнен чохь долу хӀара тхан дахар доцург кхин дахар ма дац, نموت, тхо дала а ле, ونحيا, дуьнен чу а долу, وما يهلكنا إلا الدهر, хено бен хӀаллакдеш ма дац тхо. И боху ду хьуна аьлча, тхан хан чекхъяларо а бен, зама дӀаяхаро а бен хӀаллакдеш дац тхо, боху маьӀна ду цунна. وما يهلكنا إلا الدهر боху, وما يميتنا إلا مرور الزمان علينا боху ду. وقال, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла: أيعدكم, цо ваӀда йо шуна, أنكم إذا متم, шу дала а делла, وكنتم ترابا وعظاما, шух даьӀахкаш а, латта а хилча, أنكم مخرجون, шу юха оцу чуьра хьаладогӀур ду бохуш, أنكم مخرجون, шу дендийр ду бохуш. هيهات هيهات, بعد بعد боху ду иза, ма гена хӀума ду-кх, ма гена хӀума ду-кх, لما توعدون, цо шуна ваӀда еш дерг. أي, хӀун ду иза? من الإخراج من القبور, кешнаш чуьра хьалабахар, гӀовттор. إن هي إلا حياتنا الدنيا, хӀунда аьлча дахар хӀокху дуьнен чохь дерг бен дан а дац вайн. نموت ونحيا, вай дала а ле, дуьнен чу а долу, ونحيا, дуьнен чу долу боху, بحياة أبنائنا, яъни вай ле, вайн тӀаьхье дуьнен чу йолу боху ду цунна маьӀна. وما نحن بمبعوثين, я вай гӀовттор долуш ма дац. هكذا مقالة الكفار. Оцу кепара хилла керстанийн къамел قديما, хьалха заманашкахь а, وحديثا, хӀинца йолу карара заманашкахь а. ينكرون البعث, гӀовттарна инкарло еш. وليس لهم حجة, церан оцу къамелан цхьа а бух бац, إلا أنهم يقولون, цара олуш хилар доцург: كيف إذا مات الناس, нах бала а белла, وصاروا ترابا, царех латта а хилла, уьш дӀахӀиттича, أنهم يبعثون, муха гӀиттор бу уьш? فهذا مستحيل, хила йиш йоцург ду иза, олу цара. قال, цо элира: من يحيي العظام وهي رميم, аьлла. Ӏас ибн Ваил вара аьлла ду и аьлларг, Убай ибн Халф вара аьлла ду. قال, цо элира: من يحيي العظام وهي رميم, яхкаелла дӀайолу даьӀахкаш денна хьан йийр яра? سبحان الله. هم من قبل كانوا غير موجودين أصلا, хьалха цхьана а агӀор шаьш бан а бацара уьш. ثم, цул тӀаьхьа, خلقهم الله جل وعلا, АллахӀа кхоьллира уьш. فالذي خلقهم في البداية, ткъа дуьххьара уьш кхоьллина верг, قادر, من باب أولى, муххале а ницкъ кхочуш ву, على إعادتهم, уьш юхакхолла. وضرب لنا مثلا, тхуна масал далийра цо. Масал боху, يعني في إنكار البعث, гӀовттарна инкарло ярехь а масал далийра цо тхуна. И масал далийнарг Ӏас бин Ваил ву, Убай бин Халф ву. وضرب لنا مثلا, масал далийра цо. И цо масал муха далийра хьуна аьлча, элчанна хьалха, صلى الله عليه وسلم, яхкаелла даьӀахк хьа а эцна, и шен куьйга ата а этта, цу бина охьа а яхийтина, оццехь аьлла боху цо: أيحيي ربك هذا, хьан Дала денна йийр ю ткъа хӀара хӀума? аьлла. Оцу кепара масал ду цо далийнарг. ДаьӀахк хьа а эцна, ата а этта, цу бина и охьа а яхийтина, хӀинца и даьӀахк денна йийр ю хьан Дала аьлла. وضرب لنا مثلا, тхуна масал далийра цо. ونسي خلقه, ша кхоллар дицдина. Ша кхолларан ойла а ца еш. قال, цо элира: من يحيي العظام وهي رميم, яхкаелла даьӀахкаш денна хьан йийр ю? قل, хьан ала цуьнга: يحييها الذي أنشأها أول مرة, дуьххьара а уьш кхоьллинчо йийр ю уьш денна, وهو, иза, بكل خلق عليم, массо а кхуллуш долчу хӀуманах дерг хууш ву. Хьадисехь деана а ду, цо и даьӀахк хьа а эцна, ата а этта, пайхамарна хьалха, صلى الله عليه وسلم, охьатесча, элира аьлла: أترى الله يحيي هذا بعدما بلى ورم, яхка а елла, ата а елла, дӀаяьлча, хӀара хьайн Дала денна йийр ю аьлла хетий хьуна? аьлла цо аьлча, элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: نعم, аьлла, денна йийр ю цо иза, ويدخلك النار, хьо жоьжахати чу а вохуьйтур ву цо аьлла. فالقرآن مملوء, Къуръан дуьзина ду, بالرد, харц беш, على منكري البعث, гӀовттарна инкарло еш берш. وأيضا أيهما أعظم, иштта хьажал хьо, доккхах муьлхарг ду цаьршинах: خلق السماوات والأرض, стигланаш а, латта а кхоллар ду, أم خلق الإنسان, я адам кхоллар ду? لا شك, цхьа а шеко яц, أن خلق السماوات والأرض أعظم من خلق الإنسان. Стигланаш а, латта а кхоллар адам кхолларел а доккха хиларехь. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа оцу хьокъехь аьлла: لخلق السماوات والأرض أكبر. Стигланаш а, латта а кхоллар кхин а доккха ма ду, кхин а доккха хӀума ма ду, من خلق الناس, нах кхолларал а. لخلق السماوات والأرض боху, оццехь ابتداء ду. لخلق السماوات والأرض أكبر. Дуьххьара кхуллучу хенахь стигалнаш а, латта а кхоллар кхин а доккха ма ду, من خلق الناس, адамаш шолгӀа кхолларал а. فالذي قدر على خلق السماوات والأرض. Стигалнаш а, латта а кхолларна тӀехь ницкъ кхочуш верг, قادر, ницкъ кхочуш ву-кх, على أن يخلق الإنسان من باب أولى, адам кхолла муххале а. ثم أيضا الله جل وعلا, цул тӀаьхьа иштта АллахӀа, يحيي الأرض, латта а дендо, بعد موتها, дала а делла, дакъа а делла, дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. تكون الأرض, латта дӀахӀутту, قاحلة, дакъалой, جرداء, даслой, ليس فيها شيء, тӀехь хӀумма а доцуш. فإذا نزل عليها المطر, оцу латтана тӀе догӀа деъча, АллахӀа и догӀа даийтича, فإنها تتحرك بالنبات, хьалагӀоьртина йолу бецашца меттах хьедолало и латта. فهذا الحب الميت, ткъа и белла болу буьртиг, والبذر الميت, и делла долу хӀу, المتفرق في الأرض, латта бухахь маьӀ-маьӀнехь долу, يحيا, денлой, وينبت, тӀедолу, ويكون نباتا, тӀаккха цунах бецаш хуьлу, وأشجارا مثمرة, стоьмий дитташ хуьлу, وزروعا, ялтанаш хуьлу, ونخيلا, хурманаш хуьлу, وأعنابا, кемсаш хуьлу, وأنواعا من النباتات, иштта кхин кхечу тайпа бецаш хуьлу. وهي كانت في الأول ميتة, дуьххьара делла ма дара и дерриг. أليس الذي أحيا الأرض بعد موتها قادرا, деллачул тӀаьхьа оцу кепара и латта дендан ницкъ кхаьчна верг, ницкъ кхочуш вац ткъа, على أن يحيي الإنسان بعد موته, деллачул тӀаьхьа адам дендан а? فهذا واقع, ткъа иза долуш дерг ду-кх, يشاهده الناس, нахана а гуш. Хьалоцур вай, أن الأرض, и латта, الميتة, делла, اليابسة, декъа а, الهامدة, чохь са доцуш, الخاشعة, тийна а долу, إذا أنزل الله عليها الماء, АллахӀа оцу тӀе догӀа даийтича, اخضرت, сенло, وازدهرت, серла а долу, заза даккхий дӀа а хӀутту, بالنبات, бецашца. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: وترى الأرض, хьуна гуш ду латта, هامدة, чохь са доцуш долу. فإذا أنزلنا عليها الماء, оха цунна тӀе догӀа даийтича, اهتزت, меттах хьедуле, وربت, деста а дуле, وأنبتت, цунах хьалдолу, من كل زوج بهيج, бахӀийж бохург хьасан бохург ду, завж бохург синф бохург ду. من كل زوج بهيج, массо а тайпа бецаш. ذلك, и хуьлуш ду, بأن الله هو الحق, АллахӀ волун дели бакъ верг, وأنه يحيي الموتى, иза белларш денбеш волу дели, وأنه على كل شيء قدير, иза доллучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу дели, وأن الساعة آتية, къемат де догӀур долуш ду, لا ريب فيها, цхьа а шеко а йоцуш оцу хьокъехь, وأن الله يبعث من في القبور, кешнашкахь берш АллахӀа гӀовттор болуш бу. فهذا شاهد, и вай дийцинарг тоьшалла ду, يراه الناس, нахана гуш, ولا ينكرونه, я цара цунна инкарло а ца еш. من الذي قدر على إحياء هذا النبات؟ И бецаш денъян ницкъ кхаьчнарг мила ву? ومن الذي أخرج من هذا الحب اليابس, оцу бакъбеллачу буьртигах хьалдалийтинарг мила ву? الورق, гӀаш а, والأغصان, генаш а, والثمار, стоьмаш а. هو الله سبحانه وتعالى, сийлахь веза, цара мел кхуллучух цӀена волу АллахӀ ву. فإذا كان يبعث هذا النبات بعد موته, яла а елла дӀаяьллачул тӀаьхьа, оцу кепара и бецаш денъеш верг, فهو قادر, ницкъ кхочуш ву-кх, على أن يبعث من في القبور, кешнаш чохь берш денбан а, гӀовтто а. لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى, цхьана а хӀумано кӀелвуьтуш вац и. وأيضا, иштта, لو لم يكن هناك بعث, нах гӀовттор болуш бацахьара, وجزاء على الأعمال, наха лелийначун дуьхьал бекхам бийр болуш бацахьара, لكان خلق الخلق عبثا, кхоьллина долу хӀумаш кхоллар, халкъ кхоллар бегашийна хир дара. كيف يخلقهم, ткъа муха кхуллур бу уьш? ويعملون الأعمال الصالحة, цара дика гӀуллакхаш а деш, أو الأعمال الكفرية, е имансиз гӀуллакхаш а деш, ثم, цул тӀаьхьа, يموتون, бала а леш, ويتركون, кхин хье ца беш Ӏадда а буьтуш. يعني كيف يخلقهم, Дала уьш муха кхуллур бу баха, ويعملون الأعمال الصالحة, цхьаболчара дика Ӏамалш а еш, أو الأعمال الكفرية, е кхиболчара имансиз Ӏамалш а еш, ثم يموتون, цул тӀаьхьа ла а леш, ويتركون, кхин хье ца беш Ӏадда а буьтуш. هذا لا يليق بعدل الله, АллахӀан нийсонца догӀуш дац иза, جل وعلا. أفحسبتم, шун моьтту, أنما خلقناكم عبثا, оха шаьш бегашийна кхоьллина ду, عبثا бохуш дерг, لا لحكمة бохург ду, цхьа хьикмат доцуш кхоьллина моьтту шун оха шаьш, وأنكم إلينا لا ترجعون, оха шу тхайга дӀадерзор долуш дац а моьтту шуна. فتعالى الله, АллахӀ цӀена ву оцу кепара бегашха а, шеца там боцуш долчу хӀуманеха а, الملك الحق, бакъ волу паччахь ша волу. تعالى الله Аллахь сийлахь ву, веза ву, цӀена ву, عن هذا оцу тайпа хӀуманех. فالله جل وعلا Аллахьа لا بد أن يبعث الناس цхьа а шеко йоцуш нах хӀиттор болуш бу, ويميز المؤمنين من الكفار гаурех муъминаш къастор болуш бу, ويجازي المؤمن بإيمانه муъмин стагана цо ийман дилларна цунна бекхам бийр болуш бу, ويجازي الكافر بكفره гаурна цо керстанал дарна бекхам бийр болуш бу. وما خلقنا السماء والأرض оха кхоьллина дац стигала а, латта а, وما بينهما оцу шинна юккъехь дерг а, باطلا эрна, гӀуллакх доцуш, бегашийна боху ду иза. باطلا боху, عبثا бохучун долу маьӀна ду. Оха кхоьллина дац стигала а, латта а, оцу шинна юккъехь дерг باطلا эрна, яъни гӀуллакх доцуш. ذلك боху, яъни خلق ما ذكر لا لشيء, яъни и кхоьллина долу хӀума цхьана а хӀуманна дуьхьа кхоьллина дац бохург, ظن الذين كفروا керста нахана хеташ дерг ду. ذلك и ойла, хӀара кхоьллина долу хӀума цхьана а хӀуманна кхоьллина дац, цхьана а хьикматана кхоьллина дац, لا لشيء ду, юха дендийр долуш дац боху, ظن الذين كفروا ийман сизашна хеташ дерг ду, керстанашна хетарг ду. فويل боьра хир бу للذين كفروا керстанал динчарна من النار жоьжахатин цӀарах. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات е оха цхьатерра нисбийр бу моьтту шуна ийман а диллина дика Ӏамалш йинарш, كالمفسدين في الأرض латта тӀехь бохамаш, харцонаш яржийначаьрца. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات е оха ийман а диллина дика Ӏамалш йина берш бийр бу моьтту шуна, хуьлуьйтур бу моьтту шуна, كالمفسدين في الأرض латта тӀехь бохамаш бинарш санна. Е أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات ийман а диллина дика Ӏамалш йинарш оха дӀанисбийр бу моьтту шуна, كالمفسدين في الأرض латта тӀехь бохамаш бинчаьрца. أم نجعل المتقين كالفجار е Делах кхийринарш къинош хьерчийначех тарбийр бу моьтту шуна оха. أم نجعل المتقين е Делах кхоьруш берш оха хуьлуьйтур бу моьтту шуна, كالفجار къинош хьерчийнарш санна. كلهم يموتون берриг уьш лаъ лийр болуш, ولا يبعثون гӀовттор боцуш, ولا يجازون على أعمالهم шаьш мел лелийна долчу хӀумашна бекхам бийр боцуш. حاشا ма гена дара и бохург. وكلا данне а доцург ду иза, данне а бакъ доцург ду иза. ثم цул тӀаьхьа إن الله هدد الكفار والمشركين والعصاة Аллахьа кхерам тесна гауршна а, Делан некъошна а, Ӏеса лелачу нахана а, بأنهم سيرجعون إلى ربهم уьш шайн Деле берзор болуш бу, ويحاسبون цаьрга барт хоттур болуш бу, ويجازون бекхам бийр болуш бу аьлла. فدل цо гайти على أن البعث لا بد منه гӀовттор цхьа а шеко йоцуш хир долуш хилар. وأنه كائن لا محالة ца хилча а ца долуш и хир долуш хилар. والدنيا دار عمل хӀара дуьне Ӏамал еш йолу меттиг ю. والآخرة ткъа эхарт دار جزاء бекхам беш йолу меттиг ю. هذه حكمة الله سبحانه وتعالى иза сийлахь везачу а, массо а харцонех цӀена волчу Аллахьан хьикмат ду. فدل هذا оцу дийцинчо гайти على أن هناك دارا أخرى кхин цхьа меттиг хилар, يجازى فيها цигахь бекхам бийр болуш, المحسن بإحسانه дика динчун цо динчу дикане хьаьжжина, والمسيء بإساءته вониг динчун цо динчу вон дуьхьал. ولو لم يكن هناك بعث, гӀовттор дацахьара, لصاروا كلهم سواء, уьш берриг цхьатера хир ма бара, المحسن والمسيء, диканиг, вониг, والمؤمن والكافر, муъмин верг, кафир верг, ليس هناك فرق في الدنيا, ткъа дуьнен чохь башхалла яц царна юкъахь. إنما الفرق في الآخرة, ткъа башхалла эхартахь хир йолуш ю. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу Аллахьа аьлла: ويوم تقوم الساعة, къематде хӀуттучу дийнахь, يومئذ аьлла, юха а йовм далийна цо, хьалхара йовм таъкид деш. ويوم تقوم الساعة, къематде хӀуттучу дийнахь, يومئذ يتفرقون, оцу дийнахь бекъалур бу уьш, яъни, المؤمنون цхьана агӀор бевр бу, кафирунаш вукху агӀор бевр бу. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات, амма Дела цхьаъ вина дика Ӏамал йина берш, فهم في روضة يحبرون, уьш ялсаманехь баккхийбеш хир бу. فهم, уьш, في روضة боху, روضة, джаннат боху ду, يحبرون боху, самукъане хир бу, баккхийбеш хир бу. فأما الذين آمنوا, Дела цхьаъ вина, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йинарш, فهم في روضة, уьш ялсаманийн бошмашкахь, يحبرون, самукъане хир бу аьлла а ду, эшаршка ладоьгӀуш хир бу аьлла а ду, баккхийбеш хир бу. وأما الذين كفروا, керстаналла а дина, وكذبوا بآياتنا, тхан аяташ харц дина, ولقاء الآخرة, эхарт харц дина болчех дерг вай дийцича, فأولئك في العذاب محضرون, ткъа уьш Ӏазапехь хир бу. Ӏазапехь, Ӏазап хьоьгуш хир бу. في العذاب محضرون, Ӏазап хьоьгуш хир бу. وقال, сийлахь везачу АллахӀа уьш ша дӀасабекъалург хилар хьокъехь кхечу аятехь аьлла: فريق في الجنة, цхьа тоба ялсаманахь хир ю, وفريق في السعير, шолгӀа тоба, важа тоба жоьжагӀатахь хир ю. يتفرقون في البعث, гӀовтточу хенахь бекъалур бу уьш. أما في الدنيا فهم سواء, ткъа дуьнен чохь дерг аьлча, уьш берриг цхьатерра бу. يعيشون كلهم, цхьатерра бехаш бу уьш. وربما يكون الكافر أحسن حالا من المسلم. Кериста бусулба стагал хьал гӀолехь долуш хуьлу, من ناحية الثروة والمال, хьал а, даьхни а хилар агӀонгахьа, والصحة, могушалла хилар агӀонгахьа. وهو كافر, и кафир ву. والمؤمن, ткъа муъмин стаг, يبتلى, дуьнен чохь халонаш ловш хуьлу, ويجوع, мацлуш хуьлу, ويمرض, цомгуш хуьлуш хуьлу, ويعرض له الأشياء المؤذية, ويعرض له, цунна тӀеӀиттало, الأشياء المؤذية, кхин а хала хӀумаш, зене хӀумаш, бохаме хӀумаш. ويموت على هذه الحال, оцу хьолехь, иштта и баланаш а ловш, валар а хуьлу оцу бусулба стеган. لأن الله, хӀунда хуьлу аьлча, АллахӀа, ادخر له الجزاء في الآخرة, цунна бан дика бекхам эхартан дӀабиллина бу. فيعطيه جزاء عمله في الآخرة, цо йинчу Ӏамалийн, цо динчу дика гӀуллакхийн бекхам АллахӀа цунна эхартахь дӀалур бу. لا يمكن أن يضيع عمله أبدا, цкъа а цкъа АллахӀа цо динарг эрна дойтур дац. فهذه من أدلة البعث, и дагардинарш гӀовттавург хиларан делилаш дара. وهي أدلة, уьш ша делилаш ду, عقلية قرآنية, Къуръан чуьра далийна хьекъалца а гуш, على البعث, гӀовттавург хилар. وأدلة البعث كثيرة, гӀовттавург хиларан делилаш дуккха а ду. لكن مع هذا, уьш эццул доллушехь а, أنكر الكفار, керстанаха а инкарло йина цунна, والملاحدة, Дела вац бохуш болчара а, мунепакъаша а инкарло йина цунна. وبعض الناس يؤمن به, ткъа цхьаболу нах ийман диллина хуьлу цуьнга, لكن لا يستعد له, амма кечам беш ца хуьлу и оцу денна, فكأنه ينكره, ткъа иза цунна инкарло еш верг санна ву. والمراد باليوم الآخر, йовмул-ахир бохучух лууш дерг, цуьнан чулацам, ما بعد الموت كله هو اليوم الآخر, веллачул тӀаьхьа хуьлуш дерг ша дерриге а йовмул-ахир ду хьуна. ХӀунда аьлча, فإذا مات الإنسان, адам делча, وفاضت روحه, цуьнан са хьала даьлча, دخل في اليوم الآخر, тӀаьххьара ден чу долу иза, وخرج من الدنيا, дуьнен чуьра арадолу и. وأول ذلك, цунах хьалхарниг, أن الميت إذا وضع في قبره, велларг кош чу виллича, وسوي عليه التراب, тӀе а хьаькхна латта цунна тӀехула дӀанисдича, وانصرف عنه الناس, и дӀаволла баьхкина нах дӀа а бахча, وانصرف عنه الناس, и нах дӀабаха а боьлча, وإنه ليسمع, хезаш ма хуьлу и, قرع نعالهم, цара когаш охьадохкуш, церан мачаш еш йолу гӀовгӀа. يأتيه, оцу хенахь цунна тӀедогӀу, الملكان, шиъ малик. فتعاد روحه, цуьнан са чудаладо, في جسده, цуьнан дегӀан, ويجلسانه, цаьршимма иза охьахааво, ويسألانه, тӀаккха цаьршимма цуьнга хотту: من ربك, мила ву хьан Дела? ما دينك, хьан дин муьлха ду? من نبيك, хьан пайхамар муьлха ву? ثلاثة أسئلة, кхо хаттар ло цаьрга. فإن أجاب عنها, нагахь санна цо оцу хаттаршна, بجواب صحيح, нийса жоп лахь, نجا, хьалха волу и, وفاز, декъала хуьлу и, وأفلح, ирсе хуьлу и. وإن لم يستطع الجواب, нагахь санна цуьнан жоп дала ницкъ ца кхачахь, خاب, эшам хуьлу цуьнан, وخسر, декъаза волу и, وضل سعيه في الحياة الدنيا, дуьнен чохь цо мел хьегна пайда боцуш дайна дӀа а долу цунна. فإن قال قائل, нагахь санна хоттуш верг валахь: كيف جاء الملكان إليه في قبره, цуьнан каш чохь ши малик муха деана цунна тӀе, ونحن لا نراهما, вайна гуш ца хилча и шиъ? الجواب, цуьнан жоп: الله على كل شيء قدير, АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. وأما أنت, ткъа хьох дерг аьлча, فقد غيب عنك كثير من الأمور, хьуна гайтаза, хьуна гучудахаза дукха хӀумаш ду, хьуна гучуяхаза дукха къайленаш ю. فالملكان يأتيانه, ши малик цунна тӀедогӀу, وأنت لا تراهما, хьуна гуш доцуш. وهل أنت ترى روحك التي تدخل في جسدك, хьайн дегӀа чохь долу са гой хьуна? هل ترى كل شيء, массо а хӀума хьой вуй хьо гуш? هناك أشياء كثيرة, дуккха а ю хьуна хӀумаш, لا تراها, гуш йоцуш, وهي موجودة, уьш йолушехь. هل ترى العقل, хьекъал гой хьуна, الذي يميزك على غيرك, хьо кхечу хӀуманел къастош хьуна Дала делла долу? ما كل شيء لا تراه ليس موجودا, хьуна мел ца гуш йолу массо а хӀума яц бохург дац хьуна. هذا كلام الماديين الطبائعيين, маддиййиний а, тӀабаиӀиййиний а къамел ду иза. Маддиййинаш а, тӀабаиӀиййинаш а олу царех. Маддиййинаш уьш а материй юй, иза сил хьалхара хилара а, дуьне адамийн лаамах дозуш ца хилар чӀагӀдеш йолу философи Ӏилман болам бу. Маддиййинаш олу царех, уьш а материй юй, иза сил хьалхара хилара а, дуьне адамийн лаамах дозуш ца хилар чӀагӀдеш йолу философи Ӏилманан болам бу. ТӀабаиӀиййинаш муьлш бу аьлча, уьш а дерриг хӀума Ӏаламах дозуш ду, Ӏаламо шеггара хуьлуьйтуш ду дерриг хӀума олуш берш бу. أما أهل الإيمان, ткъа ийман диллинчех дерг вай аьлча, فإنهم يتسع إيمانهم, церан ийман кийча ду, لكل ما وردت به الأخبار الصحيحة, бакъдолу хабаршкахь, Къуръан чохь, Суннат чохь мел деанарг тӀеэца. ولا يتدخلون فيه, оцу шен хьокъехь сахьихь долу ахбараш даьхкинчунна уьш юкъа ца гӀерта, بعقولهم, шайн хьекъалшца. فالملكان يأتيانه, шина малико цунна тӀе а догӀий, ويجلسانه, охьа а хаа вой, ويستنطقانه, барт хатта болабо цуьнга: من ربك, мила ву хьан Дела? ومن نبيك, мила ву хьан пайхамар? وما دينك, хьан дин муьлха ду? فيقول المؤمن, ткъа муъмин стага олу, цара хаьттинчунна жоп луш: ربي الله, сан Дела АллахӀ ву, وديني الإسلام, сан дин ислам ду, نبيي محمد, сан пайхамар Мухьаммад ву, صلى الله عليه وسلم. فينادي مناد, тӀаккха мохь туху, аз догӀу циге, тоьхна болчу мохьан аз кхочу циге: أن صدق عبدي, бакълуьйш ву шен лай. Бакълий шен лай. فافرشوه من الجنة, ялсамани чуьра мотт билла цунна. ووسعوا له في قبره, каш шор де цунна, مد بصره, бӀаьрго ма лоццу. وافتحوا له بابا إلى الجنة, и чугӀон волу ялсамани неӀ схьа а елла цунна. И неӀ тӀаккха схьайиллича, فيأتيه, цунна кхочу, цунна догӀу, من روحها, оцу ялсамани чуьра бай шийла мох, وطيبها, цигара хаза хьожа, روح бохург иза самукъа ду аьлла а ду, хазахетар ду аьлла а ду, яъни الراحة ю аьлла а ду, سرور ду иза аьлла а ду, برد النسيم, бай хьоькхуш болу, адамна там беш болу, томехь болу бай мох бу аьлла а ду. فيأتيه, тӀаккха цунна догӀу оцу ялсамани чуьра, من روحها, цигара бай мох, цигара самукъа, وطيبها, цигара хаза хьожа, ويرى منزله في الجنة, ялсаманина ша чу вахча шен хин йолу хӀусам а го цунна цигара. فيقول, тӀаккха и гича олу цо: يا ربي, сан Дела, أقم الساعة, сиха хӀоттадехьа къематде, حتى أرجع إلى أهلي ومالي, ахь сайн кечбинчу бахаме а, сайн доьзале а со верзийтархьама. فيصير قبره, тӀаккха цуьнан каш дӀахӀутту, روضة من رياض الجنة, ялсамани бошмашах беш хуьлу. وإن كنا لا نشاهد هذا, вайна и гуш дацахь а. وقد يشاهده بعض من يطلعه الله عليه, АллахӀа шена довзийтина цхьаболчарна довза и. ولكن هذا ليس بلازم, ткъа и хаа гӀертар оьшуш хӀума дац, вайна тоьаш ду Къуръан чохь а, суннат чохь а аьлларг, вай цуьнца ийман диллина ду. ليس بلازم бохург, ليس بشرط бохург ду. Гар шарт дац. И гар лазим дац. Вай ийман диллина ду, Къуръанций, суннатций оцу чохь ду аьлла хилча, вайна кхачам бу. Ва аммал мунафикъу, ткъа мунепикъах дерг вай дийцича, вал муртабу, эхартахь долчу хӀуманах шеконехь волчух дерг вай дийцича, аллази Ӏала шакки фид дунья, дуьнен чохь волуш шеконаш тӀехь ваьхна волу, фа иннаху ямуту Ӏала шакки, ткъа и лечу хенахь шекона тӀехь лет. Фа иза саалаху ва къала, цаьршимма шега хатта а хаьттина аьлча, ман раббука, мила ву хьан Дела? Къала, цо олу: «Ла адри, ца хаьа шена». «Ма динук, муьлха ду хьан дин?» Къала, цо олу: «Ла адри, ца хаьа шена». «Самиъту ннаса якъулуна шайъан», наха цхьаъ олуш хезнера шена дуьнен чохь волуш, «факъулту», ша аьлла-кх иза. «Факъултуху», аса аьлла-кх иза и наха аьлларг. «Ман набиюк, хьан пайхамар мила ву?» Къала, цо олу: «Ла адри, ца хаьа шена». ХӀунда ца аьлла цо, хӀунда ца хиъна цунна? «Лианнаху фид дунья», хӀунда аьлча ша дуьнен чохь волчу хенахь, «лам юъмин бикъалбихи», шен дагца ийман диллина хилла вац и. «Ва иннама такаллама билисанихи», шен матта тӀехула дуьйцуш хилла цо иза. ХӀунда аьлча цо ма боху: «Самиъту ннаса якъулуна шайъан», наха цхьаъ олуш хазара шена, «факъултуху», ша а элира-кх иза. Цо иза аьлла-кх, хӀунда аьлла: «Мин бабил муджарати лахум». Аса нахана там бархьама. «Мин бабил муджарати лахум». Аса нахана там бархьама, царах тарвалархьама. «Ва хӀаза хӀува ал-мунафикъу», ткъа иза мунепикъ ву, «аллази якъулу ма якъулуху ал-муъминун», олург олуш, «ва юсалли», ламаз деш, «ва ясуму», марха а кхобуш, «валакин лайса фи къалбихи ийманун», делахь а шен даг чохь цхьа а кепара ийман доцуш ву. «Иннама яфъалу хӀаза», и тайпа белхаш цо леладо, «мин бабил мударати», нахана хьалха а, маттаршна а, «ва мин баби ат-такъияти», шен даг чохь дерг а ша мила ву къайладахьа а. «Лиажли ан яъиша маъал муслимина факъат», деккъа иза бусулба нахана юкъахь шен вахархьама, «ва хӀува лам юъмин бикъалбихи», шен дагца ийман диллина а воцуш. «Валав кана фасихьан», и каш чу виллина волу стаг вуй, иза мел хаза къамел долуш велахь, «валав кана фасихьан», маттана и мел говза велахь, «мутаӀаллиман», мутаӀелим велахь, «яхьфазул мутуна вал асанид», матнаш а, иснадаш а дагахь хууш. «Фа иннаху фил къабри», ткъа и каш чу вилча, «яталаъсаму», гӀам-гӀим деш хир ву, тийсалуш хир ву, «ва ла ястатиъу ан ятакаллама», къамел далуш хир вац, «ва ягӀибу Ӏанхул джаваб», жоп довр ду цунна, лап аьлла, тӀап аьлла дайна жоп дӀадер ду цунна, «ва якъул», цо эр ду: «Ла адри, ца хаьа шена». Яъни, и стаг оцу каш чу вилча, и нагахь дуьнен чохь мунепикъ хиллехь, и мутаӀелим велахь, и Ӏилма Ӏамадо бохуш леллехь, цо и матнаш дагахь Ӏамийнехь, цо иснадаш дагахь Ӏамийнехь, и маттана мел говза велахь, цунна мел дукха хьадисаш хаахь а баш хила яц, нагахь санна и дагца ийман диллина ца хиллехь, дала дезаш долу жоп довр ду цунна эхартахь. «Ва якъул», цо эр ду-кх: «Ла адри, ца хаьа шена. Валакин самиъту ннаса якъулуна шайъан», делахь а, наха цхьаъ олуш хазам хезнера шена, «факъултуху», иза ша элира-кх, «мин гӀайри ан аӀрифа хӀаза шайъа», и хӀума сайна девзаш а доцуш, «ва аӀтакъидаху», я цунах сан дог тешна а доцуш. «Фа юнади мунадин», тӀаккха тоьхча мохьан аз кхочур ду цига: «Ан казаба Ӏабди», харц луьй и шен лай. «ФафришухӀу минан нар», жоьжахати чуьра мотт билла цунна. «ВафтахӀу лахӀу бабан илан нар», и чугӀон волу жоьжахатин неӀ дӀаелла цунна, аьлла. «ФаяътихӀи», тӀаккха и дӀайиллича, цунна хьакхочур ю, «мин хьаррихӀа», жоьжахати чуьра йовхо а, «ва самумихӀа», цу чуьра бов мох а. «Ва ядикъу ӀалайхӀи къабрухӀу», каш гатдийр ду цунна, «хьатта тахталита адлаӀухӀу», цуьнан пӀендарш чучча а дохуьйтуш. «Вал-Ӏиязу биллахӀ», Аллаха лардойла, Ӏалашдойла цунах, цу балхах. ويصبح قبره, цуьнан каш дӀахӀуттур ду, حفرة من حفر النار, жоьжахати чуьра оьрнашх цхьа ор хилла, жоьжахати чуьра кӀегнашх цхьа кӀаг хилла. فيقول, цо эр ду тӀаккха: يا رب, хӀай сан Дела, لا تقم الساعة, къематде ма хӀоттийтахьа, аьлла. لأنه يعلم, хӀунда аьлча цунна хӀинца хаьа, أنه إذا قامت الساعة, къематде хӀоьттича, فما بعدها, цул тӀаьхьа дерг, أشد, шена кхин а хала хир дуй, кхин а балане хир дуй, مما هو فيه, шегахь хӀинца долчул, والعياذ بالله, АллахӀ Ӏалашдойла вай иштта долу хӀуманна тӀедахарх. وهذا يشير إليه, и чу лоцу, и гойту, قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан дашо. يثبت الله, يثبت боху, чӀагӀбо, Ӏалашбо, совцабо боху маьӀна ду. يثبت الله الذين آمنوا, АллахӀа ийман диллинарш чӀагӀбо, بالقول الثابت, чӀогӀа даш тӀехь, яъни كلمة التوحيد тӀехь. قول الثابت боху كلمة التوحيد ду. يثبت الله الذين آمنوا, АллахӀа ийман диллинарш чӀагӀбо, بالقول الثابت, чӀогӀачу даш тӀехь, бакъ даш тӀехь, في الحياة الدنيا, дуьнен чохь болуш а, وفي الآخرة, эхартахь а, яъни шина малик цаьрга хаттарш дан доладича. ويضل الله الظالمين, АллахӀа зуламхой, керстанаш тиларе буьгу, дала жоп доцуш буьту, ويفعل الله ما يشاء, ткъа АллахӀа шен луъург до. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا, дуьнен чохь АллахӀа уьш бакъ даш тӀехь, чӀогӀачу даш тӀехь чӀагӀбо, муьлш бу الذين آمنوا, ийман диллинарш бу. ХӀунда, كما أنهم عاشوا, хӀунда аьлча уьш баха ма баьхнера, على القول الثابت في الدنيا, оцу чӀогӀа долчу даш тӀехь, والإيمان الصادق, бакъ долчу ийман тӀехь, فإن الله يثبتهم في القبر, ткъа цундела АллахӀа уьш оцу тӀехь совцор бу, каш чохь, وعند السؤال, маликаш цуьнга хаттар дечу хенахь. ويضل الله الظالمين, амма зуламхой АллахӀа тиларе буьгур бу, дала деза жоп ца хууш. فلا يستطيعون الإجابة, жоп дала ницкъ кхочур бац церан. والأحاديث في هذا متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу хьокъехь долу хьадисаш пайхамарера теша хьакъ долуш даьхкина, шеко йоцуш даьхкина, дуьйцийла йоцуш даьхкина, мутаватир бохург, теша хьакъ долуш даьхкина хьадисаш ду оцу хьокъехь бохург ду, шеко йоцуш хьадисаш ду оцу хьокъехь бохург ду. وأهل السنة والجماعة مجمعون عليه. Сунната а, жамаӀата а охӀлу оцу тӀехь барт болуш бу. ولم ينكره, оцу каш Ӏазапан инкарло ца йина, إلا المعتزلة, муӀтазила олуш тобано бен, الذين يعتمدون على عقولهم, шайн хьекъалшна тӀетевжина болу. والعقلانيون الآن, кху заман чохь болу и Ӏакъланиюнаш, Ӏакъланиюнаш уьш муьлш бу аьлча, хьекъалан ницкъан доза дац боху философин тешам бу и. Хьекъалан ницкъан доза дацарх болу философин тешам бу. الذين هم أفراخ المعتزلة والعقلانيون, хьекъалан тӀетевжина берш, الآن, кху заман чохь, الذين هم أفراخ المعتزلة, муӀтазилин кӀорнеш йолу, وهم, уьш, على هذا المذهب, уьш а бу оцу мазхаб тӀехь, оцу некъа тӀехь, оцу кхетам тӀехь. وهذا الذي يلاقيه في القبر أول اليوم الآخر. Эхарт дийношха дуьххьарлерчу дийнахь каш чохь цуьнга кхочушдерг и ду. فإذا نجا الإنسان, нагахь санна адам кӀелхьардалахь, من القبر, оцу кашах, فما بعده أيسر منه, цул тӀаьхьа дерг кхин а атта хир ду цунна. وإن لم ينج, нагахь кошах адам кӀелхьар ца далахь, فما بعده أشد منه, цул тӀаьхьа цунна тӀедогӀу дерг кхин а халах, доккхох хир ду. فأول بوابة لليوم الآخر, эхарт дийне волуш долу кевнашха дуьххьарлера ков, هو القبر, каш ду. والدور ثلاث, Ӏайлаш, Ӏа меттигаш, Ӏа беза меттигаш, совца меттигаш кхоъ ю хьуна, كما هو معلوم, хууш ма-хиллара. دار الدنيا, дуьненара Ӏайла а ю, وهي دار عمل, иза Ӏамал еш йолу меттиг ю. دار البرزخ, барзахера Ӏайла а ю, وهو القبر, и каш ду, وهو دار انتظار, иза къематде тӀедогӀу хьоьжуш Ӏаш йолу меттиг ю. ودار القرار, даима Ӏен болу меттиг ю. وهي, иза, الدار الآخرة, эхартара хӀусам ю. وإن الآخرة, баккъала а, эхарт, هي دار القرار, гуттар а Ӏен волу меттиг ма ю. هي دار القرار, иза массо а адамаш гуттар а Ӏен долу меттиг ма ю. فيستقر الناس فيها إلى الأبد, цигахь совцур ду адамаш абаделлалц. في الجنة, я ялсаманахь, أو في النار, я жоьжахатахь. يعني في الجنة, цхьаберш ялсаманахь, أو في النار, важберш жоьжахатахь. فالآخرة تبدأ من الموت, эхарт стаг вала ма велла дӀадолало. وأول ما يكون فيها عذاب القبر, эхарта ма вирзинехь стагана дуьххьара хиндерг кош Ӏазап ду, أو نعيم القبر, я кошара ниӀматаш ду. فالقبر فاصل, каш къастош йолу юкъ ю, بين الدنيا وبين الآخرة, дуьне а, эхарт а. وهو محطة انتظار, и хьоьжуш Ӏаш йолу социйла ю. محطة бохург социйла бохург ду, انتظار хьоьжуш Ӏаш йолу бохург ду. وهو, каш, محطة انتظار, хьоьжуш Ӏаш йолу социйла ю. ولذلك سمي بالبرزخ, цундела цунах барзах аьлла. لأن البرزخ, хӀунда аьлча и барзах бохучун чулацам, ша и барзах бохург, هو الفاصل بين الشيئين, шина хӀуманна юкъ къастош йолу хӀума ю. وكذلك من الإيمان باليوم الآخر, иштта эхарт дийне ийман диллан юкъадогӀуш ду хьуна الإيمان, тешар, بأن الله يبعث هذه الأجسام من قبورها, АллахӀа и догӀмаш, и чархаш шайн кешнашкара гӀовттор хиларах. وكذلك من الإيمان باليوم الآخر, иштта эхарт дийне ийман диллан юкъадогӀуш ду хьуна الإيمان, ийман диллар, بأن الله يبعث هذه الأجسام, и догӀмаш АллахӀа гӀиттор долуш хиларах, من قبورها, шайн кешнашкара. فتقوم, уьш дӀахӀуьттур ду хьалха, لرب العالمين, Ӏаламаш кхоьллинчу Дална, متكامل الخلقة, тап-даза хатӀ долуш, متكاملة الخلقة, тап-даза хатӀ долуш, كما كانوا في الدنيا متكامل الخلقة, дуьнен чохь болчу хенахь уьш ма-хиллара, шайн хатӀ а тап-даза долуш. لا يضيع منها شيء, цунах эшна хӀумма а доцуш. فإذا نفخ إسرافيل, Исрафил малик хӀуп аьлча, في الصور, моӀа чу, النفخة الثانية, шолгӀа, طارت الأرواح من الصور, оцу моӀа чуьра адамийн синош аралелхар ду, тӀома девр ду. وهو, и сур бохург, القرن, моӀа ю. ودخلت كل روح, оцу чуьра арадевлла долу синош хӀора са а чугӀур ду, في جسمها, дуьнен чохь ша чохь хилла долчу дегӀана. Дуьнен чохь ша цунна чохь хилла долчу дегӀана. Дала Къуръан чохь боху: ثم نفخ فيه أخرى, цул тӀаьхьа шозлагӀа а хӀуп эр ду оцу моӀа чу. فإذا هم قيام ينظرون, тӀаккха и нах кешнаш чуьра хьалагӀиттийна, хьоьжуш Ӏаш хир бу. Яъни, хьоьжуш Ӏаш боху, ينتظرون ما يفعل بهم, шайца, шайх хӀун дер ду хьоьжуш Ӏаш хир бу уьш. ثم, цул тӀаьхьа, يؤمرون, омра дийр ду цаьрга, بالمسير إلى المحشر, махьшар майдане дӀагӀо аьлла. يخرجون من الأجداث سراعا, адждас, къубур, кешнаш ду, يخرجون, уьш хьалабевр бу, من الأجداث, кешнаш чуьра, سراعا, махьшарехьа сихбелла. سراعا إلى المحشر бохург ду. Яъни, кхечу дешнашца аьлча, بسرعة, чехка. فلا يتخلف أحد, ца вогӀуш цхьа а вуьсур вац, أو يختفي أحد, я цхьа а къайлагӀур вац. كلهم يسيرون إلى المحشر, уьш берриге а махьшаре дӀагӀур бу. يقومون من قبورهم, шайн кешнаш чуьра гӀовттур бу уьш, ويساقون إلى المحشر, махьшар майдане лохкур бу уьш. فيحشرون فيه, цигахь дӀагулбийр бу уьш. ويقفون فيه على أقدامهم, шайн когаш тӀехь лаьттар бу уьш цигахь, من أول الخلق إلى آخرهم, Дала дуьххьал кхоьллина волчун тӀера дӀа тӀаьххьара кхоьллина волчун тӀе кхаччалц, في موقف واحد, цхьана меттехь. حفاة, когахь хӀума йоцуш, когаш Ӏуьйра, عراة, тӀехь хӀума доцуш берзина, غرلا, суннат банза. حفاة бохург, ليس عليهم نعال, когахь мачаш йоцуш бохург ду, عراة бохург, ليس عليهم ثياب, тӀехь духар доцуш бохург ду, غرلا бохург, غير مختونين, суннат бина а боцуш бохург ду. فيحشرون في المحشر, махьшарахь дӀагулбийр бу уьш, بمقدار خمسين ألف سنة, ألف سنة, 50 эзар шар чохь. فيحشرون في المحشر, махьшарахь латтор бу уьш, بمقدار خمسين ألف سنة, 50 эзар шарахь. وهم وقوف على أقدامهم, шайн когаш тӀехь лаьтташ а болуш. ينتظرون, ладоьгӀуш хир бу уьш, ماذا يفعل بهم, шайх хӀун дер ду. أما المؤمن, ткъа муъмин стагах дерг вай аьлча, فلا يحس بهذه المشقة, и хало цунна хаалур яц. وإنما الذي يحس بمشقة الحشر, оцу дӀагулбича хин йолу хало хаалуш ерг, هو الكافر, керста стаг ву. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وكان يوما على الكافرين عسيرا, керста нахана хала де хир ду иза. وكان يوما على الكافرين عسيرا, керста нахана хала деза де хир ду иза. وقال, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: فإذا نقر في الناقور, моӀа лекхча, فذلك يومئذ يوم عسير, ткъа и де хала де хир ду, على الكافرين غير يسير, керсташна атта хир дац иза. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.